시작! 시작! 시작, Julie. Ito ikaw. Go. Stop and below, of course. No? Dili slow motion. Bro! Kaya ka pong tingnan, dili naga, tawag ini, ang mata, dili basta meraw. Sa julok yan, ang mature pa ngayon. Pinapakita niyo sa jury, sa judges na seryoso. Dili naga-smile.